Бу жума гьали бир нече гьадислени ва гьикматлы алимлени сёзлерин гелтирейим, иншааллагь, башлап магъа да, сизге де пайда болар йимик. Къала Сабит ибну Къуррагь рагьимагьуллагь, бу бек алим адам болгъан, Сабит бин Къуррагь деген гиши. Бу айта: «Рагьатул жисми фи къиллатит таам, ва рагьатир ругь фи къиллатил асам, ва рагьатул лисан фи къиллатил калам». Аллагь рагьмат этгир, бу Сабит бин Къуррагь деген алим адам айта: инсанны чархыны рагьатлыгъы ашны аз ашамакълыкъда, дей. Инсанны жаны, ругьуну рагьатлыгъы, деп айта, гюнагьланы аз этмакълыкъдадыр, деп айта. Инсанны тилини рагьатлыгъы аз сёйлемакълыкъдадыр, деп айта. Рас, къардашларым, инсангъа шолай бир алим адамлардан, асгьабалардан, табиинлерден шолай бир гьикматлы сёзлер чыгъагъан кюю бола. Шоланы арасында шу Сабит бин Къуррагь рагьимагьуллагь айтгъан сёзлер бизге бир уьлгю йимик, яшавгъа бир пример алмагъа. Адамгъа къаркъарасы рагьатлыкъ сюе буса, деп айта, аз аша, деп айта, кёп ашап, тыгъынып, бир зат этмей, жаны башына чыкъмайлы, не ону, не дюньянгъа харжламайсан, не ахыратынгъа харжламайсан, бир каммай йимик, шо кепде тыгъылып турма, деп айта. Аз ашасанг, аврувларынг аз болур, деп айта, къаркъараларынг. Жанынг, ругьунг енгил болгъанны сюе бусанг, деп айта, гюнагьланы аз эт, деп айта. Тилинги рагьатлыгъын сюе бусанг, деп айта, о заманда сен аз сёйлейген бол, деп айта, гьикматлы сёйлейген бол, деп айта. Гертиден де герти, къардашларым, шундан биз, шу алим адамны сёзлеринден уьлгю алсакъ, бизге таманлыкъ этедир. Адам сёйлейген заманда, кёп сёйлейген чакъы хатасы да кёп бола. Кёп сёйлейген чакъы кёп затгъа жавап бермеге тюше. Кёп сёйлейген чакъы кёп малайиклер яза. Яхшы чы о, яхшылыкъны сёйлей бусанг. Яманлыкъны сёйлединг буса, яда буса бир жавап берме тюшеген сёзлени сёйлединг буса, гюнагьны сёйлединг буса, асиликни сёйлединг буса, Аллагь ягъында жавап берсин. Шогъар гёре Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден: «Ла язалу къалбул кабири шаббан фи иснатайни, фи гьуббид дунья ва тулил амал». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: уллу гишини юреги де, деп айта, уллу гишини юреги де жагьилликден, жагьил кюйден таймайдыр, къарт болмайдыр эки затда, деп айта. Биринчиси дюньяны сюймеклик, экинчиси умутун узакъ этмеклик. Нечакъы уллу болса да гиши, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинден биз англайбыз, къардашларым, шо гишини къаркъарасы къарт болгъан учун, йыллары гетген учун, уллу болгъан учун, мисал учун, 80 йыл битген буса да, юреги шо жагьил йимик болажакъ, деп айта. Не ишлерде? Дюньяны сюймекликде. «Ай, мен уллуман, магъа тарыкъмы?» деп айтып эрип, шогъар арт берип, деп айтып ойлашмас. Ва умутлары да: «Ма, мен тангала оьлюп къалма боламан чы, 80 йыл битген адам булай узакъ яшаймы?» деп тюгюл, шо эки де затны, нечакъы бола буса да, шо жагьил йимик юреги жагьил турар, деп айта. Бирдагъы гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айтылынагъан: «Къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам: Ма ли ва лид дунья, ма ана фид дунья илла ка ракибин истазалла тагьта шажаратин сумма рагьа ва таракагьа». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа бек, артыкъ бек багъып къалмакълыкъны сёге туруп, ай, шондан муъмин адамланы гери урмакъны сёйлей туруп, шулай гьадис гелтирген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлери бар. «Мени ва дюнья булан не ишим болсун?» деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Не аралыгъым бар мени дюнья булан?» деп айтгъан. «Мен шу дюньяны ичинде тюгюлмен», деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, «бир атгъа минген гиши йимик болуп тюгюл эсе», деп айтгъан. Мисал гелтирген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюнья бакъгъан якъда оьзюню тутгъан къайдасы. Алай атгъа минген адам оьзю бир ерге сапаргъа багъып барагъан заманда къавшалды, талды, ашама сюйдю, бир зат этме сюйдю, къараса, терек бар, «Шу терекни салкъынында бираз заман олтурайым гьали, рагьатланайым гьали, намаз къылайым гьали, ашайым гьали, сув ичейим гьали», – деп айтып, рагьатланып, къайтып, сонг оьзюню сапарын узатгъан бир атчы йимикмен шу дюньяда, деп айтгъан. Демек, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Я, шу дюньяны шолай тутдум, – деп айта, – бир оьтюп гетип къалар йимик зат». Бираз замангъа токътап, ахыратгъа къазанмакъ учун дюнья шолай иш, дюньягъа чыгъарды Аллагьу Таала бизин, ахыратгъа къазанмакъ учун шо мурадынгны да битдирип гетип къалагъан адамсан шу дюньяда. Шолай гёрме тарыкъ биз, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре дюньяны. Къила лишшафиъийи, имам Шафиъиге, рагьимагьуллагь, айтылынгъан болгъан: «Ма лака тудмину имсакал аса ва ласта би заиф?» Имам Шафиъиге айтылынгъан: «Гьей, имам Шафиъи, — деп айта, — не болгъан сагъа? Биз сени гьар заман шу аса таякъгъа даимчилик этип гёргенбиз, гёребиз, — деп айта. — Гьар заман шу аса таякъны тутуп юрюйсен». Имам Шафиъи, бираз тарихни билегенлер, биз имам Шафиъини яхшы билме тарыкъ биз, къардашларым. Имам Шафиъи, рагьимагьуллагь, 54 йыл яшагъан адам. 54 йыл яшагъан имам Шафиъи. 150-нчи йылда тувуп, 150-нчи йылда тувуп, 204-нчю йылда гечинген, бусурман тарих булан. Имам Абу Гьанифа буса табиинлени ичине гире. Имам Абу Гьанифа 80 йыл яшагъан, 150-нчи йыл гечинген. Имам Абу Гьанифа гечинген йыл тувгъан имам Шафиъи. Шу 54 йыл болагъан адам имам Шафиъи кёп заманны ичинде шу аса таякъны къырыйындан тайдырмай эди, деп айта. Бир адам бугъар ажайып болуп, имам Шафиъиге сорай, деп айта: «Я, сен осал адам да тюгюлсен, авруйгъан адам да тюгюлсен, дагъы къаркъарангда бир заифлик бар адам да тюгюлсен, шу аса таякъны тутуп юрюйсен, не себеп бар сагъа шу аса таякъны тутуп юрюмеге?» — деп айтгъан. Бу заманда имам Шафиъини жавабы недир деп сорасагъыз, «Факъала: ли азкура анни мусафир, яъни фид дунья». Шу аса таякъны тутгъанман, деп айтгъан, мен мусафир, сапарчы экенимни унутуп къалмайым шу дюньяда, деп айтгъан. Ал бир адам нечик бола? Оьзюню къувватына да инана буса, оьзюню къаркъарасындагъы гючге де инана буса, оьзюню байлыгъына да инана буса, положениесине инана буса, сёзю базыкъ болма башлай, оьктем сёйлемеге башлай, оьктем ишлер этмеге башлай, оьзю бир дюнья оьзюнюки йимик санайгъанда йимик башлай. Бу адам буса, имам Шафиъи, Аллагь рагьмат этгир, таякъгъа шулай туртуна туруп юрюй болгъан. Мен заифлигими гёрсетейим, шу дюньяда мен мусафир экенимни билейим, гетип къалагъан адам экенимни гёрсетейим, къарарланып муна бийик къалмайгъанымны унутуп къалмайым деп айтып тутгъанман шу аса таякъны, деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден, къардашларым: «Ал абду ла янжу минаш шайтани илла би зикриллагь». Сыйлы гьадисинде, имам Тирмизи риваят этген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бир дагъы шолай гьадислеринден: «Ал абду ла янжу минаш шайтани илла би зикриллагь». Аллагьны къулу, деп айта, шайтандан къутулуп болмас, Аллагьны эсгерип тюгюл эсе, деп айта. Гёресиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик айта? Аллагьу Таала сынамакъ учун бизге шайтанны йиберген. Шайтан бар уьстюбюзде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, ол шайтандан Аллагьны къулу къутулуп болмас, деп. Сонг артда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге себеп берди. Гьай, аврувгъа нечик себеп эте, нечик дарман эте, аврув болмакъ, аврувну сав этмек учун? Илла би зикриллагь, Аллагьны эсгерип тюгюл эсе, деп айта. Демек, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге айтгъан, къардашларым, Аллагьны эсгермеклик шайтандан къутултагъан зат сени, деп айта. Аллагьны сен кёп эсгерген чакъы, шайтанны амалларындан сен арексен. Шайтанны васваслыкъларындан арексен. Аллагьгъа ювукъсан. Яратгъан Есингни разилигине ювукъсан сен. О себепли Аллагьны кёп эсгерген чакъы шайтан бизден арек. Шуну билме тарыкъ. Сонг гьадислеринден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтылагъан: «Иннал абда ла юъжару фи нафакъатигьи куллигьа илла фил бина». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню сыйлы гьадислеринде эсгере, Аллагьны къулу, деп айта, гьар бир оьзю харжлайгъан ишлерине, харжына Аллагь ягъында савап юрюле, деп айта, ажру юрюле, деп айта. Зувап иш деп айтып юрюлюп тура, минагъа, бинагъа берилеген харждан къайрысы, деп айта. Ал къарайыкъ, къардашларым, биревлер, мисал учун, шунда эсгериле, кёпюрге деп акъча бере. Биревлер межитге деп акъча бере. Бирев зикругъа деп акъча бере. Бирев оьзюню къабакъ алдындагъы орамны онгара зувап учун. Бирев булакъ тарта. Бир-бир тайпа адамланы юрегине ва эсине гелип къалмагъа бола: ай, буланы онгайы бар дагъы, булагъа Аллагьу Таала харж берген, байлыкъ берген, дагъы болгъан буса, биз де этер эдик деп айтып. Ай, оьзлер бир, бир де садагъа этмейген адамлар йимик, гючю ёкъ йимик, шолай сакълап къоймагъа бола, шолай тюгюл, къардашлар. Шуну билме тарыкъ биз. Гиши оьзюню ожагъына, мисал учун, оьзюню гиеген опурагъына берген акъчагъа да савап бар Аллагь ягъында. Мангалай теринг ман ишлединг, къазандынг, зарплата алдынг, яда буса бир ишде ишлединг, зарплата алдынг, айлыкъ алдынг сен, къазандынг, шо къазангъан затынгны сен харжладынг опурагъынга деп, харжладынг ашайгъан ашынга деп, харжладынг агьлюнге, къатынынга деп, харжладынг уланынга, къызынга, гьалал ёлда харжламакълыкъда, шу ишлерде барысына да савап бар деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир арадан чыгъарып айтгъан, исключение этип, минагъа, артыкъ минагъа чыгъарагъан харждан къайрысына деп айта. Демек, шо минагъа да, сен турагъан уьюнг, ожагъынг, эшигинге де савап бар сагъа, эгер де артыкъ этмеген бусанг. Мисал учун, айтайыкъ, яшы да ёкъ, башы да ёкъ эр-къатын. Гьали шолай адамгъа эки къат уьйлер къурмакъ нечик болур? Бирев де ёкъ буса. Артыкъ харж тюгюлмю? Дюр. Бир гине бир уланы бар биревню. Ишлей, 60 йыл ишлей, 70 йыл ишлей, 80 йыл ишлей. Пенсиягъа чыкъгъан, нетген, оьзю ишлей, къатыны ишлей. О яшларда оьзю йимик ата-аналаны бешни сакълап бола, шо заманда да ишни къоймай, шо уьйлер уланына, бир дагъы уьйлер ала, секциялар ала, бир зат ала. Шо негьакъ къуллукъ. Шогъар савап болмай. Артыкъ этген саялы. Шо оьзюню гьажатына, мисал учун, уьйлендингми, къатын алдынгмы? Сагъа да, уланынгны айрыча ятдырар йимик, къызынгны айрыча ятдырар йимик, оьзюнгню айрыча турар йимик, шу кюйде гьажатгъа чакъы уьйлени этдинг буса, дагъы артыкъ шу масъалагъа гирмединг буса, шогъар да савап бар, амма шу артыкъ этдинг буса, шогъар башгъа затлагъа, башгъа ожакъгъа тарыкъ затлагъа болагъан саваплар йимик саваплар болмас деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Сонг, къардашларым, шу гьадис булан тамам этежекмен, иншааллагь. Ан Ибни Масъудин радияллагьу ангьу къал. Ибну Масъуд деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, оьзюню гьадисинде эсгере: حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ليلة أسري به أنه لم يمر على ملأ من الملائكة إلا أمروه أن مر أمتك بالحجامة. Ибну Масъуд деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню Аллагьу Таала сыйлап, Миъраж гече гётерген гечесинде деп айта. Шону гьакъындан хабарлай туруп бизге айтды деп айта. Шо Миъраж гече гьеч малайиклени жамаатыны арасындан оьтюп гетмей эди деп айта, къырыйындан оьтмей эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзю айта, гьар шо жыйылгъан жамаат малайиклени арасында: «Я Расулаллагь, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, сен умматынга буйрукъ эт, гьижамат этсин олар», — деп айтып тюгюл эсе, айтмай деп айта. «Сен умматынга айт, я Расулаллагь, гьижаматны юрютсюн олар, къанч этмек деген затны юрютсюн», — деп айтып, шо кюйде магъа васият этди, насигьат этди деп айта, гьар малайиклени жамаатыны арасында оьтюп барагъанда. Демек, къардашларым, гьали аврувланы сиз де билеген кюйде бираз кёп заманы. Тюрлю-тюрлю аврувлар бар. Ара Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала сыйлы кёклеге гётерген, сыйлы жамаатланы арасына гийирген, малайиклени, аршны гётерген малайиклени арасына бирев етишмеген даражалагъа етишгенине этилинген васиятлар не эди малайиклени? Гьижамат. Къанч этмек. Алда кёп аз адам бар эди къанч этеген, къанч этив ишни юрютеген. Гьали, альгьамдулиллагь, кёп адам къанч этип де биле. Бир-бир адамлар шону булан пайдаланып, аврувларына, оьзюню аврувларына шондан дарман этип, себеп де гёре, къардашларым. О саялы, къардашларым, бу биринчиси малайиклени васияты. Неге, малайиклер бизге яманлыкъ булан буйрукъ этмежек. Экинчиси де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге оьзю де этип гёрсетген ёл. Мисал учун, адамны артыкъ кёп гелеген давлениясы бар буса, давление неден бола? Къанны наслыгъындан, къанны кёплюгюнден болагъан зат, сиз де билесиз, къардашларым. Инсанны гёресиз, гьалиги дюньяда инфаркт, инсульт деген аврувлар бола, башына къан уруп къоягъан, нетеген. Дагъы. Шолай бир билеген, оьзюню ишин арив, мугькам кюйде юрютеген адамлагъа мунда кёп акъчалар берип, бир башгъа ишлеге гиришгинчеге, озокъда, биз дюньяны докторларыны илмусуна гери урмайбыз. Неге тюгюл эсе, оьзюбюз де чавуп барабыз биринчи олагъа баргъан заманда. Тек шу къанч этдирив деген масъаланы да гёз алдындан тайдырмакъ яхшы тюгюл. Неге тюгюл эсе, прямой оьзю малайиклер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа этген васияты умматынга билдир деп айта. Шолай кюйсюз адамлагъа Аллагьу Таала себеп этердей этсин, я Аллагь, гьижаматында, башгъа аврувлардан болгъан себеплени де Аллагьу Таала эмсиз аврувлар булан бизин сынамасын. Шу этилинген ваъза-насигьатлар булан, гьадислер булан, гьикматлы сёзлер булан пайдаланмагъа бизге де, сизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин.